Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, pour parler de la musique, de la musique de La Réunion, de la musique créole, bien entendu. Qui sait, koné pétèt ke nou va alé in ti pé ayèr, mé an tou ka, pou prézant sèt émisyon, mi néna kèlkin ke zot i koné osi, parske si zot i rogard Télé Kréol, zot i voi ali de tan zan tan, le vandredi soir aktièlman, in. I apèl Sylvestre é li lé avèk nou osi. Koman i lé ? Bonsoir azot, bonsoir Jean-Claude, bonsoir les invités. En tout cas, ravi d'être là ce jour pour participer à cette émission, un grand événement qui arrive bientôt. Bien sûr, bien sûr. Nou lé avèk Kadans Kréol, in. É Ticia ki lé avèk nou osi. Kadans Rényoné. Kadans Rényoné, pardon, Ticia. Ticia, alor, èksplik anou in ti kou Kadans Rényoné, in. Mé avan, avan, nou néna kisa avèk nou ? Oui, oui. Au niveau de là, ici, sur le plateau. Oui, oui, là, ici même, sur le plateau, là. Alors, sur le plateau, ben, mi préféré ke Sylvestre ki réprézant. Ah bon ? Ah ouais, ouais. Non, li préfèr ke Sylvestre i réponn parske li koné pa, li, aparaman. Sylvestre, di anou, kisa nou néna isi, alor ? Donk, la, nou néna la marène de l'événement pour le grand pique-nique qui aura lieu le 9 octobre, Benazir, qui est avec nous donc ce soir. Bonsoir. Après, nou néna la nouvelle recrue de la danseuse qui est Kadans Rényoné. Julie. Et puis, ben, voilà. Julie oubien Zili ? Julie. Ah bon, dakor. Non, non, parske Ticia, talèr la di amoin Zili. Zili. Dakor. Julie. 9 octobre, in. Voilà, le 9 octobre. Un spectacle, une manifestation, une manifestation. Èksplik anou in ti pé. Alors, c'est un grand pique-nique partage géant avec un tonnerre d'artistes. Et la marraine qui sera là présente. Et aussi, il y aura beaucoup de monde qui viendra. Ben, c'est un peu comme ou i fé ici, au niveau de la cuisine. Ils vont chacun apporter un peu, voilà. Et après, nous, on passe en spectacle, danseurs, danseuses. D'accord. OK. Et Sylvestre qui sera là aussi pour animer. Qui sera l'animateur aussi, Sylvestre, de ce spectacle-là, c'est ça ? Voilà, donc, voilà, Ticia m'a proposé de faire l'animation de son podium. Donc, j'ai accepté, bien évidemment. C'était un plaisir aussi pour moi de faire ça, pour elle, pour l'association de Cadence Réunionnais. Donc, je pense aussi Kanal Austral aussi sera de la partie. Oui, Kanal Austral invité. Bien sûr. Voilà, donc, Jean-Claude, je laisse à vous de finir le reste. D'accord. Benazir, ou lé marène, la marène de ce spectacle-là, hein. Oui, kom èl la di, dabitid mi lé marène zanfan, mé la, é la, ou lé pa marène zanfan, ou la marène d'in spéktak, marène d'in événman. Non, mé marène d'in événman, i fé plézir. Ouais, d'in événman. I fé plézir, kom èl la di, èl, mèrsi d'avoir propozé amoin, mèrsi, é... Mé bon, é ou sa vid dolo sur le l'événement, hein. Oui, mi sa éséy de fé in batèm. D'accord. D'accord. Alors, koman lé arivé sèt istoir ant zot dé la, pou ke zot i ariv a èt la marène, bin, èl la kontakt amoin, na koi, pétèt in moi de sa, kom ma shanson Femme de Feu lé sorti. Ah oui, on commençait à danser dessus depuis avant, depuis. É la, èl la vi, èl la di amoin komsa, èl i èm, é èl i èm, èske mi vé ni shanté ? Mi di èl, lès amoin le tan de réfléshir avan, parske i fo mi rogard si ma poin rien déza le 9 oktob. Déza, sa lé bon, hein. Omoin le 9 oktob, mi koné ke li lé lib. Voilà. Hein ? É apré, ma di èl, OK, le 9 oktob, ma lé lib, mi vien avèk gran plézir, na poin de sousi. É apré, bin, de fil en aiguille, bin, nou va dir ke la tis in sèrtèn amitié. D'accord. É kom ma di èl, sé avèk in gran bonèr mi vien donn aèl in kou d'min. Merci, c'est gentil. Merci, merci, merci à vous, parce que lé kan mèm prenan, hein, d'être marraine d'un événement, et que dis-je, d'un tel événement. Mé i fé plézir. Alors, Ticia, kosa néna komsa kom manifestation ? Kisa néna ? Èske i pé dir ankor déza la tout de suite kisa nora komsa se jour-la ? On a 14 artistes. Oui. Il y a aussi Orage qui sera là. Il y a aussi, comment il s'appelle ? Mi antann pa in mèrd. Ah, non, on aura aussi notre ami Gérard Ranger. Ah, Racine des Îles. Gérard Ranger, Racine des Îles, oui, oui, oui. Le leader de Racine des Îles. Ouais, antann pa in mèrd. Ma touzour kru ke a shak foi k'ou oubli in mo, le nom de quelqu'un, la, i fé pansé, ouais, a in ot zafèr pou dir machin. Imagine ke, par exemple, demin, ou oubli koman i di le mo jirof, hein, ou di, moin na mal o dan. Donk, ou koné koman i di jirof. Ou di komsa ke dan la kuizine, touzour la, hein, le sèl, ou koné pi koman i di. Bin, ou di la mèr. Donk, le sèl. Hein ? Ben, ou di le sik, par égzanp, ou di pans a la kann, hein ? Dé trik konmsa, koi. É ou, kan ou pans a Gérard, Gérard, eskiz anou, hein. Non, mé bien di so mo-la, bien di so mo-la, parske sé sa ke la mèt ali anlèr, hein. Ah oui, sé sa ke la donn ali de plis de prestasion, tousa. É fransman, sé shapo. Ouais, ma momon ki rogard, kan li parl, kan li voi Gérard a la télé, li pans rienk a sak i manz le ki poul konm poul blansh. Koukou momon. Ou voi konm koi ke shakinn na son ti mo, hein. Oui, oui. Donk nou, nou na osi Gérard, donk, alor, apré, néna Gérard, néna osi, konm DJ, néna osi DJ Pierrot. Oui. É DJ Vincent, DJ Harry, épi animatèr Sylvestre. É néna osi, ben, mi pé pa sit tout le non dé zartis ki sera la, parske néna pa mal, 14, é néna osi la dansèz ki sera la avèk nou. Julie. Julie, hein ? Voilà. Ki va mèt le fé. Avèk sa rob a flèr, dé grann flèr, hein, lé flèr de la Rényon, hein. Ouais, hein. Épi in bon lanbians, sé gars. In bon lanbians, épi néna osi Jean-Claude é Julie, ouais, zot lé invité osi. Dakor, alor, lé bon, pa de problèm. Ba, fine anvoy linvitasion pou ou, hein. Lé bon, fine anvoyé, bin, lé bon, inkièt pa, hein, inkièt pa, hein. Alor, sak nou va fé, sé ke nou va ékout aou shant in ti morso osi, parske normalman, i fo ke ou shant in ti bout pou nou isi, hein. Oui. Koman i apèl shanson-la ? Kadans Rényoné, mé, ah, nou na le klip déza. Oui, nou na le klip, hein, é ou la pa ke sa, parske avan, ou la fé pa mal de shanson isi, hein. É talèr, avan ou ariv la, na Christian ki lé laba, é ki lé osi le gitaris, ki va zoué in ti kou talèr avèk ou osi, hein. Kan li la vi Ticia arivé, kosa li la di amoin, hein ? Li la di, a boulgi, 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 boulga. Mé sé vré ! Li la di amoin, ou koné sa ? Parske sé ou té shant sa, non ? Non. Non, pa sa. Kosa té shant ou ? Malagi. Malagi. Malagi, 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 malagi. Sé sa, sé bon, a in moman, di boulgi, boulga. Ou vé nou fé in ti bout avèk ? Atann, mé... Ou sa pa di sa, Basile, sa sé Casimir. Casimir. Ah, ou la gard, ou la gard le feuilleton la, on dirait. Ou vé nou fé in ti bout ansanm ? Oui, vas-y, fais un petit coup. Allez, Malagi. Malagi, malagi, malé, ayaya, malagi, Manuela. Malagi, malagi, malé, ayaya, nou malagwéla. Malagi, malagi, malé, ayaya, malagi, Manuela. Malagi, malagi, malé, ayaya, nou malagwéla. Eh, bravo, oui, bravo, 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 bravo. Excusez-moi pour le Casimir. Boulgi, boulgi, boulga. Sa Christian la di amoin sa talèr. Konmsa. Bon, la, nou sava tout de suite, hein, nou sava. Nou lès Ticia avèk Julie isi fé in morso. Se morso, sé Kadans Kadans Rényoné. Rényoné, voilà, hein. Nou rovien apré ? Nou rovien tout de suite apré. Nou rovien tout de suite apré. Alé, lé gars. Alon rényoné, tap, tapé, tapé. Lèv la min la-o, kriyé, kriyé. Zordi nou lé la pou amizé. Lanbians rényoné, sa nout fièrté. Dan tout féstin, landroi nou lé invité. La mèm nou sa mèt in bon lanbians. Bien paré, nou sa grin dofé. Moris, La Rényon, nou va krazé. Nou tout ansanm, nou la pou shanté. Tap dan la min, kriyé, kriyé. La min si koté, roul, roulé, roulé. Lèv la min la-o, kriyé, kriyé. Alon rényoné, tapé, tapé, tapé. Lèv la min la-o, kriyé, kriyé. Zordi nou lé la pou amizé. Lanbians rényoné, sa nout fièrté. Lanbians rényoné, sa nou koné. Zordi nou lé la pou amizé. Séga mon péi, sa nout fièrté. Sa mèm nou apèl Kadans rényoné, lanbians rényoné, sa nou koné. Zordi nou lé la pou amizé. Séga mon péi, sa nout fièrté. Sa mèm nou apèl lanbians rényoné. Mèt in bon lanbians. Sièl lé baré, nou sa grèn dofé. Moris, La Rényon nou va krazé. Tout ansanm, nou la pou shanté. Tap dan la min, kriyé, kriyé. La min si koté, roul, roulé, roulé. Lèv la min la-o, kriyé, kriyé. Alon réyoné, tapé, tapé, tapé. Lèv la min la-o, kriyé, kriyé. Zordi nou lé la pou amizé. Lanbians réyoné, sa nout fièrté. Alon réyoné, tap, tapé, tapé. Lèv la min la-o, kriyé, kriyé. Zordi nou lé la pou amizé. Moris, La Rényon, sa nout fièrté. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, kadans réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, lanbians réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, kadans réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, lanbians réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, kadans réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, lanbians réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, kadans réyoné. Ola é lolo, ola é lala, ola é lolo, lanbians réyoné. Nous revoilà ici même sur les plateaux de Bassin Labou pour parler de cet artiste, ce groupe Cadence Réunionnais. C'est un groupe, une artiste, ou comment on peut qualifier ce groupe-là ? Alors, Cadence Réunionnais, c'est un groupe de danse. Ouais. C'est avec Julie. Et aussi, c'est le nom de l'association aussi. Oui. L'association s'appelle l'association CR. Alors, nou la di Cadence Réunionnais parske nou, nou dans osi, nou shant. Enfin, moin, mi shant é èl i dans. Parske dopi avan, mi té dans avan, hein. Mé donk, mi di, ben, poukoi de ne pa se lansé ankor, tank mi lé ankor jenn, é dansé desi la mizik Benazir. É mi dans osi desi la mizik Volèr lo zonm de, elle sera là aussi. D'accord. Nadine Virasamy. Nadine Virasamy, hein, nou fé in ti koukou à Titi osi, hein. É nou dans son shanson osi. Voilà. É Julie, ah, koman ou la ariv ladan? Alors, moi, c'était sur les podiums que m'a rencontré Ticia, à Roche-Noire, par hasard, comme ça. Et au fil du temps, ben, Ticia la rankont amoin par hasard, la fèt Choka Entre-Deux. Et du coup, elle invite amoin d'intégrer le groupe CR, son association. D'accord, ou té dansèz osi avan? Oui. Ouais, hein? Mi té dans in pé shanson malgash é in pé séga. D'accord. É ma débuté kan mi té pti é mi vien reprann, on va dir, na apèn 3 moi. D'accord, alors, é donk la, Ticia la pran aou, èl i di konmsa, alon dans in pé avèk nou. Oui. Ah oui, sérièz, oui, sérièz. Ah, d'accord, d'accord. É ou ariv a dansé sur tout lé séga de Ticia? Sur tout lé tip de séga, morisien, apré shanson malgash plito, salèg, sa i bouz in pé. Ah, sa i bouz, hein, salèg, hein. Ah oui. Na Richard laba lot koté, i koné bien salèg, kosa i vé dir. Mé bon, alors, épi apré, ben, bien entendu, la marèn. La marèn, hein, la marèn de sèt manifèstasyon, ou osi ou sa shant in ti pé? Ben, si mi vien, oui. Hein? É an tan ke marèn, ou vien pou shanté, ou vien pou organiz in ti pé, ou vien pou mèt lanbians? Non, mi vien pou mèt lanbians. Mi vien zis pou mèt lanbians, moin. Mi èm lanbians. D'accord. Ouais, ouais. É parske ou sra pa tousèl, parske nora osi marmay laba, la, hein, Sylvestre, la, avèk zot, hein. Oui. Sylvestre, oui. É sèt zourné-la, déza, ousa sa i pas? Sainte-Marie. À la Ravine Coco. Sainte-Marie, voilà, Shien-Dan. Shien-Dan, Ravine Coco, hein. É Ravine Coco, lé gran, sa, hein, ou sé, parske la, i fo gingn demoun Ravine Coco koné. Du côté le stade à Sainte-Marie. Ah, koté le stade de Ravine Coco. Du côté le stade. Moin, mi koné, mé na bonpé d'moun i koné pa, mé par kont, pétèt i fodré anvoy azot ladrès. Koman i fé pou anvoy azot ladrès? Mé néna desi lafish, néna ladrès. Sur lafish, hein? Oui, oui, néna. Mé bon, nou fé défil lafish tout suit, la. Alé. Lé bon, hein, na lafish ki défil la, la, hein. É osi, mi vé rajouté osi, la di amoin, oubli pa, ben, mi fé sa pou li. Néna osi, apré le 9, le 15 octobre, il y a aussi un dîner dansant avec les frères de Maïlis. Si tu veux venir, tu seras la bienvenue aussi. Et ben là, il faut le dire, parce que là, il nous voit. Non, mé, non, non, mé ou la vi koman Ticia i lé, hein. Li fé zot invitasion en direct la, sur Kanal Austral. Mé li rod pa. Hein, omoin konmsa, Benazir, ou gingn pa di non. Voilà. Oui, oui, voilà. Parske sinon sa, demoun sa di, ou la vi koman Ticia i lé, hein. Solman la, ou la vi. Li la invit Benazir, solman. Bah, ouais, ouais. Li invit pa Sylvestre, mé bon. Ouais, ouais, ouais. Si, si, si. Alors, voilà, mi tiens à dire, le dîner dansant, c'est le 15 octobre, avec les frères de Maïlis, qui font ça, à Saint-Paul, à la plaine Saint-Paul. D'accord. À la salle des fêtes. D'accord. Voilà. En tout cas, merci bien, hein. Merci bien pour cette, Sylvestre, un petit mot. Merci encore à l'association, déjà, qui fête les 2 ans. Les 2 ans de l'association, en tout cas, merci beaucoup. Et d'avoir pu penser à moi de faire cette manifestation sur cette journée de 10h jusqu'à 18h. D'accord. Ah, Sylvestre, moin la choisi Sylvestre parce que c'est quelqu'un qui met les artistes en l'air. C'est comme ou, Jean-Claude, hein. C'est un maman sérieux. Ah oui, mais lui, c'est quelqu'un, quand il dit il fait quelque chose, mais franchement, chapeau, il fait, hein. Eh ben, ok. Il est à l'heure, mais il est tout, tout, tout. D'accord, la. Ou la vi, Sylvestre, hein. Super, merci encore, Sylvestre. Ah, mé non, mé lé konmsa. Reste à l'heure, s'il te plaît. Ah non, mé lé konmsa, hein, ke ou pé pa dir oui, et après, tout de suite après, non. Soit c'est oui, soit c'est non. Donc, moin lé konmsa. D'accord. Merci bien, merci zot tout. Merci, Julie. Merci. Hein ? Merci à toi aussi, Jean-Claude. Merci, Ticia, merci, Benazir. Mais de rien. Hein ? Nous retrouve une prochaine fois, hein, pour peut-être un petit peu découvrir un petit peu de bonnes chansons sur une émission consacrée peut-être exclusivement à Benazir. Avec grand plaisir. Qui sait, hein ? Si Bondié na pitié, konmsa i di, hein, ben, merci bien. C'est la bonne formule. Voilà, nou fini tout de suite avec d'ailleurs une chanson de ou. I apèl koman, hein ? Fanm Dofé. Fanm Dofé. Lé bon, hein, é la, an live directement avec Christian, avec un corde de guitare la kasé. Oui, avec... Hein, la fé avec. Li la tèlman anvi Fanm Dofé, li la kas la kord. Voilà, Fanm Dofé, la, bam. Lé bon, la, ok, mé merci bien. Merci à tous. Merci, merci à zot. Merci, Jean. Rendez-vous le 9 octobre. Le 9 octobre. Merci. Bien zot, nombreux, nombreuses. Et la marraine qui sera là, Jean-Claude aussi sera là, j'espère. Et Sylvestre, Julie. En tout cas, merci encore, Jean-Claude, de... Merci. Et le frère Maïlis aussi qui sera là, mi di azot à bientôt. Et coucou à tout le monde. Et comme on nous dit, big up. Kanal Austral. Kanal Austral. Allez, nous, on se retrouve la semaine prochaine dans de nouvelles émissions Parole d'Artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Na lontan mon pé vèy ali, kosa la fé mon bonom. Li di amoin sé son dalon dopi lontan. Pans pa ke moin lé Dorothy, rol Cendrillon, mo fini fé. Préfèr ke ou déklasé avan mon katrol sa pété. Na lontan mon pé vèy ali, kosa la fé mon bonom. Li di amoin sé son dalon dopi lontan. Pans pa ke moin lé Dorothy, rol Cendrillon, mo fini fé. Préfèr ke ou déklasé avan mon katrol sa pété. A ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, zoué pa dan mon ménaz, lé sir ou sa regrété. Oh, a ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant out kaz. A ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, zoué pa dan mon ménaz, lé sir ou sa regrété. Oh, a ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant out kaz. Mi lé pa in bal, pans pa ke mi sa rant dan le poto. In ti grin mang pé tonm dési, mé sa i plant pa mon nwa. Kom i di, la lang na poin lézo, kou na koué zarèt. Shèrsh pa moin, moin lé sir mi sa manz aou kom rekin. A ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, zoué pa dan mon ménaz, lé sir ou sa regrété. Oh, a ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant out kaz. Di ali, a ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, zoué pa dan mon ménaz, lé sir ou sa regrété. Oh, a ou Fanm Dofé, a ou Fanm Dofé, rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant out kaz. Rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant out kaz. Rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant out kaz. Rod pa fé koméraz, i vo myé ou rant